Kâo hơmâo học trò Bích. Bích, nhà thăm guru. Kâo ƀu tui, kâo ƀu mai, kâo ƀu thâo dah lah. Kâo đuh. Đừng tê kịch liệt. Ñu ngă sniper, ngă pháo tăng, ñu rơgơi, ñu tơ huĭ tê, ñu tơ huĭ tê, mơ̆. Ñu tơ huĭ tê. Ñu ta nai jai ta? Nah, mơ̆n tê, mai kâo tui, kâo đaŏ kâo. Ih, ñu ƀơ̆t ñu pơgang, yang sat ñu tơdrŏ. Tê, tê. Mơ̆n kâo ñu lĕ, ñu jĕt kâo, kâo ñu gai pơ anai. Em lăng rơ̆k kĕt dih. Nă, mơi em khư lăng anai, nă. Nhạc lĕ pô, pô nhạc nai, lĕ. Pô nai jre lĕ pô ti, pô Việt Nam. Lĕ, tao wi thun sôi blan tao lĕ, nă, lĕ mơi gai ngui gai yăt hơnai, kâo čang wi. A, pơgrih nă. Kah, ih, jao pơgrih, ih. Pơgrih, pơgrih. Mơi jao hla tê kôl mơi. Kôl mơi jao kĕt. A, pơ čơkơ. Tha pơ čơkơ. Nga, nga pơ čơkơ. Pơ čơkơ. Pơ ñu mă pơ, a, sar ta pĕ ƀơ̆ng. Được rồi. Pơ nga ñu mă anai, bum bum anai. Mă, kôl mơi jao pơka čuk. Pơka čuk ta. Ƀing đah mơi seng hrŏk. Nă, ñu mă akha, ta lĕ pơgrih. Pơgrih, tong hlu. Pơgrih. Thuk. Thuk, thuk, thuk. Anai gah đah mơi mă gŏ anai. Jrai, Jrai Campuchia lĕ, nga pŏk čơl. Kha pơ čơkơ. Kha pơ čơkơ. Kha pơ čơkơ. Mơ̆ng Việt Nam, Việt Nam. Mơ̆ng Việt Nam. Nai pơtô. Việt Nam. Ê, ti Việt Nam dŏ abang Pleiku. Phố Pleiku lĕ ta thuộc Pleiku mà. Thành phố rồi. Gah pă dŏ, gah ti. Gah čư̆, gah anai, gah anai. Gah čư̆, trường lâm nghiệp mơi yơh. Čư̆, čư̆ prŏng anai. Bơ, čư̆ Hơdrông lĕ. Kâo čư̆ prŏng Hơdrông. Mơi. Thành phố Pleiku, tỉnh Gia Lai gah anai. Mơi gah anai biă. Gah čư̆ Hơdrông lĕ anai. Čư̆ Hơdrông thâo. Thâo, kâo ƀat. Kâo thâo ƀat. Kâo ƀat, kâo nao Pleiku, kâo ƀat gah čư̆ prŏng mơ̆ng blan. Nă, nă angin, nă čang sen nă angin nă. Kâo nao kâo ƀat lăng anŭn. Kâo ƀat glaĭ plơi kâo ƀat gah čư̆ prŏng. Nă, a, nă yit nă pơdal pơdal čang sen nă angin gai mơ̆ng pă. Ñu ta thâo nă anŭn nă yit nă. Quạt, nă. Quạt yơh. Ơ, quạt. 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 Nă. Mơi yơh tơ yơh quạt yơh. Mơi yơh mơi hla tơ kâo tơnghal. Tơnghal. Mơi yơh quạt yơh. Tơnghal ơi, nă. Quạt. Nă wơ̆t, nge nă. Wơ̆t, wơ̆t. Ta angin gai mơ̆ng pă, ta tơnghal ñu. Ñu biă rai điện. Ñu biă gai. Ñu pơdal. Biă rai pui điện. Ñu điện nă, điện. Ñu gai mơ̆ng tih, ñu pơdal rai mơ̆ng tih, wơ̆t ta thâo. Ƀat, ƀat anai. Laĭ kơ ƀat kah ren čư̆ prŏng. Laĭ, laĭ gai pơ plơi. Ta kơ ƀat yơh, nao, nao Pleiku, nao tơpuă. Nă tăm rŏk tê. Gơ̆p či thâo či khen pô mơi mơi ba nă sang pơgang pô Pleiku anai lu. Sang pơgang lu. Mơi thâo hiăp Yuăn anai. Mơi thâo hiăp Yuăn, mơi ba nă či thâo. Hoàng Anh, Hoàng Anh. Sang pơgang Hoàng Anh. Hoàng Anh, Hoàng Anh jĕ plơi mơi anai. Bác sĩ anai, bác sĩ lu anai, bác sĩ yơh ta. Ñu, bác sĩ anŭn lĕ thâo, sang gang ih, ñu mơi. Sang jrao Hoàng Anh. Sang jrao mơi thâo, bác sĩ mơi thâo. Mơi sang jrao ñu mă tăm Pleiku mă duat lŏ ƀon. Lŏ ƀon, ê.